ನಿಂಗ ನೋಕೆಂಡುಲ್ಲರ್ ಬ್ಯಾರಿ ವಾರ್ತೆ, ನಾನ್ ಅನ್ಸಾರ್ ಇನೋಳಿ. ಸುದ್ದಿ ಉಲ್ಲಾರಿಪ್ಪು. ಅಖೇರಿ ಆಯ್ತು ರಬಿಯುಲ್ ಅವ್ವಲ್, ಮೀಲಾದ್ ಜಲ್ಸ್‌ಲು ಇನಾಮ್ ಎಡ್ತು ಪೊಂಚಿರ್ಚೆರ್ ಮೇಲಂಗಡಿ ದರ್ಸ್‌ರೆ ಮಕ್ಕ. ಸ್ಪೀಕರ್ ಖಾದರ್‌ರೆ ಪೆತ್ತೆ ನಾಲ್ತೆ ಜಲ್ಸ್, ಪಡಚೊಂದ್ರೆ ಮುನ್ನಲ್ ಆಯ್ಸ್‌ನಿಕಗ್ ವಸೀಯತ್. ಪುದಿಯ ಕಟ್ವಾಣ, ಮೀಲಾದ್ ಜಲ್ಸ್, ಮಲಾರ್ ನೂರುಲ್ ಇಸ್ಲಾಂ ದರ್ಸ್‌ರೆ ಮಕ್ಕಗ್ ಕೊಸಿಯೇ ಕೊಸಿ. ಖಾದರ್ ಪೆತ್ತೆ ನಾಲ್ ಕಣ್ಣು ಪರೀಕ್ಷೆರೆ ಕೊಸಿ. ಮುಡಿಪು ಬ್ಲಾಕ್ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್‌ರೆ ತರಪ್‌ಲು ನಡ್ನುತ್ತು ಲೇಸ್. ದೇರ್ಲಕಟ್ಟೆಲು ತೊಡಂಗಿತ್ತು ನೂರ್ ಡೆಂಟಲ್ ಕೇರ್. ಪಲ್ಲು ನಂಬಲ್ತಂಕ್ ಎನಿ ಇಲ್ಲ ಪೇಡಿ. 15 ವರ್ಷ ಮೇನತ್ರೆ ಅನುಭವ, ತೊಕ್ಕೊಟುಲು ಮಿಂಜಿರೆ ಕಿನಾವುಲು Alice Fashion Embroidery World. ಇನೋಳಿ ಬಿ ಸೈಟ್ ದರ್ಸ್‌ಲು ಮದ್ಹುರ್ ರಸೂಲ್ ಲೇಸ್. ಪಾಟ್ ಪಾಡಿಯ ಮಕ್ಕಗ್ ಇನಾಮುರೆ ಕೊಸಿ. ಲೋಗತ್ತೆ ನೇದಾವು ನಬಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ತಂಗಲೆ ಪೆತ್ತೆ ನಾಲ್ತೆ ತಿಂಗಳಾಯೆ ರಬಿಯುಲ್ ಅವ್ವಲ್ ಅಖೇರಿ ಆಯಿರು. ಈ ತಿಂಗಳು ಎಲ್ಲ ದರ್ಸ್‌ಲು ಮಕ್ಕಲೆ ಪಾಟ್ ಪ್ರಸಂಗ ನಡ್ನುತ್ತು. ಅಂಗಂತೆ ಅಖೇರಿ ರಂಡು ಮೂನ್ ನಾಲ್ತೆ ಪಾಟ್ ಪ್ರಸಂಗ ಮೇಲಂಗಡಿ ಮುಹಿಯುದ್ದೀನ್ ಜುಮಾ ಪಲ್ಲಿಲು ನಡ್ನುತ್ತು. ಇದ್ರೆ ಅಖೇರಿ ಲೇಸ್ ನಡ್ನುತ್ತು. ಲೋಗ ನೇದಾವು ಮುತ್ತು ನಬಿ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಮುಸ್ತಫಾ ತಂಗಲೆ ಜನಿಚೆ ತಿಂಗಳ್ ಅಖೇರಿ ಆಯಿರು. ಈ ತಿಂಗಳಿಡೀ ದರ್ಸ್‌ರೆ ಮಕ್ಕಲೆ ಪಾಟ್ ಪ್ರಸಂಗ ನಡ್ನುತ್ತು. ಅಂಗಂತೆ ಓರ್ ಲೇಸ್ ಮೇಲಂಗಡಿ ಪುದಿಯ ಪಲ್ಲಿರೆ ಅಡಿಲುಲ್ಲೆ ಕಂಜುಲ್ ಉಲೂಮ್ ದರ್ಸ್‌ರೆ ಮಕ್ಕಲೆ ಮೂನ್ ನಾಲ್ತೆ ಲೇಸ್ ಅಖೇರಿ ಆಯ್ತು. ಇಡೀ ಪ್ರಪಂಚವ ಕಣ್ಣೀರಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿದಂದು, ತೀರುತ್ತ ಮಲಗಿದ ಪುಣ್ಯ ನಾಡಂದು, ಅಂದ ಮಾವಿನ ಪರಿಸರದಲ್ಲಾದ ಕೊಂಡಿತು. ಕಾದ ಮಣ್ಣಿನಲ್ಲಿ ಸ್ಪರ್ಶನೆಯದು, ಇಡೀ ಪ್ರಪಂಚವ ಕಣ್ಣೀರಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿದಂದು, ಮರ್ಹಬಾ, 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 ಮರ್ಹಬಾ. ಸರ್ಕಾರಿ ಕಿ ಆಮದ್ ಮರ್ಹಬಾ, ದಿಲ್ದಾರ್ ಕಿ ಆಮದ್ ಮರ್ಹಬಾ, ಸೋನೆ ಕಿ ಆಮದ್ ಮರ್ಹಬಾ, ಮಗ್ಗೆ ಕಿ ಆಮದ್ ಮರ್ಹಬಾ, ಮದನೆ ಕಿ ಆಮದ್ ಮರ್ಹಬಾ, ಪ್ಯಾರಿ ಕಿ ಆಮದ್ ಮರ್ಹಬಾ, ಹುಜೂರ್ ಕಿ ಆಮದ್ ಮರ್ಹಬಾ, ಅಜ್ಜಿ ಕಿ ಆಮದ್ ಮರ್ಹಬಾ. ಲೇಸ್‌ರೆ ತಲೆಮುಪ ದರ್ಗತ್ತೆ ಪಿರಾಕ್‌ರೆ ತಲೆಮುಪಾಯೆ ಅಬ್ದುಲ್ ರಶೀದ್ ಹಾಜಾರ್ ಈ ಲೇಸ್‌ಲು ಮುಂಡಿತ್ತು, ನೆಬಿ ತಂಗಲೆ ನಡ್ತ ನಂಕ್ ಆದರ್ಶ ಆಯ್ತಿಕ್ಕನು. ಇಂಡು ಉಳ್ಳಾಲಲ್ಲಾಂಟು ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಜಾಗೆಲು ಚೆಲೆ ದರ್ಸ್‌ಲು 15 ಆಯಿರತ್ತಿ ಪಿಡ್ಚಿತು 40 ಆಯಿರತ್ತೋಲ್ ಪೈಸಾ ಎಡ್ಕರಾರು. ಆಯಂಗೂಡೆ 40 ವರ್ಷ ಮುನ್ನಲು ಹಿರಿಯಂಗ ದರ್ಸ್ ಉಂಡಾಕಿತ್ತು ಪೈಸಾ ಎಡ್ಕಾಂಟು ಪಡಿಪಾಟೆಂಡುಲ್ಲಾರು. ಇಂಗನೆಮೇ ಮುನ್ನಲ್ ಪೋಗು ಎಲ್ಲಾರೆ ಸಾಕಾರ ಬೇನುಂಟು ಚೊಂತು. ಇವತ್ತು ಕಾಣ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ, ಇಷ್ಟೊಂದು ಬೃಹತ್ ಸಂಖ್ಯೆಯಲ್ಲಿರುವ 470 ಮಕ್ಕಳ ಒಂದು ಒಟ್ಟುಗೂಡಿಕೆಯ ಒಂದು ಶಿಕ್ಷಣ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ನೀಡಲಿಕ್ಕೆ ಎಷ್ಟೆಲ್ಲ ಶ್ರಮ ಪಡಬೇಕಾಗಿದೆ ಅಂತ ಗೊತ್ತಿದೆ. ಆದರೆ ಸ್ವಾಭಾವಿಕವಾಗಿ ಆಡಳಿತ ನಡೆಸುವಾಗ ಕೆಲವೊಂದು ತೊಂದರೆಗಳು ಬರುವಂತದ್ದು ಸ್ವಾಭಾವಿಕ. ಅದನ್ನೆಲ್ಲ ತಲೆಗೆ ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳದೆ ನಿಮ್ಮ ಕೆಲಸ ನೀವು ಮಾಡಬೇಕು ಎಂದು ಮಗದೊಮ್ಮೆ ನಾನು ನಿಮ್ಮನ್ನು ವಿನಂತಿಸಿ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಪೋಷಕರು ಒಂದು ಅರ್ಥ ಮಾಡ್ಬೇಕು. ನಮಗೆ ನಮ್ಮ ಹಿರಿಯರು 40 ವರ್ಷಗಳ ಹಿಂದಿನ ಕಾಲದಿಂದ ಶಾಲಾ ಕಾಲೇಜುಗಳು ಮತ್ತು ಮದರಸೆಗಳನ್ನ ಪ್ರಾರಂಭಿಸಿಕೊಟ್ಟು ಯಾವುದೇ ಒಂದು ರೀತಿಯ ಧನಸಹಾಯವನ್ನ, ಒಂದು ಫೀಸನ್ನ ಪಡೆಕೊಳ್ಳದೆ ಇಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಉಚಿತವಾಗಿ ಶಿಕ್ಷಣ ನೀಡುವಂತ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯನ್ನ ಕಲ್ಪಿಸಿಕೊಟ್ಟಾಗ ನಾವಿವತ್ತು ಹಣವನ್ನ ನೀಡಲಿಕ್ಕೆ ಹಿಂಜರಿತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಸುತ್ತಮುತ್ತಲ ಗ್ರಾಮ ನೋಡಿ, ಸುತ್ತಮುತ್ತಲ ಈಗಿನ ಉಳ್ಳಾಲದಲ್ಲಿ ಕೂಡ ನೋಡಿ, ಕೆಲವೊಂದು ಸಂಘಟನೆಗಳು ನಡೆಸುವಂತ ಮದ್ರಸಗಳು 15,000 ರೂಪಾಯಿಯಿಂದ ಹಿಡಿದು ನನಗೆ ತಿಳಿದ ಮಟ್ಟಿಗೆ 42,000 ರೂಪಾಯಿವರೆಗೆ ಮದ್ರಸಾ ಫೀಸನ್ನ ಪುದಿಯ ಪಲ್ಲಿರೆ ತಲೆಮುಪ್ಪ ಮುಸ್ತಫಾ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾ ಸುರೂತೆ ಪಲ್ಕ ಮುಂಡಿತ್ತು. ನಾಯಿಂದಲ್ಲ ನಾಲ ಮಕ್ಕಳನ್ನ ಬಂಡೆ ನಾ ಇದಕ್ಕ್ ಓರು ಕ್ವಶನ್. ಎನಿ ಮಗರಿಬಿ ನಾರಮತ್ತಕ್ಕು ಮಕ್ಕ ಓರು 10 ನಿಮಿಷ ಮುನ್ನಲು ನಂಗೆ ಪಲ್ಲಿಗೆ ಬರೋಕಿಂದ್ರೆ ಚೆಂದಂಡ ಓರು ದಿಕ್ಕಿರ್ ಇಡ್ತಿದ್ದ ಮಕ್ಕ ನಲ್ಲ ಓರು ನೆಮ್ಮದಿ, ಇದು ಪಡಿಕೋಗು ಮಕ್ಕಗ್. ಆ ದಿಕ್ಕಿರ್ ಓರು ನಲ್ಲ ದಿಕ್ಕಿರ್ ಚೆಂದ ತರಬೀಯತ್ ಆವುರು ಚೆಂತು, ದಿಕ್ಕಿರ್ ಚೆಂದ ಮಕ್ಕಗ್ ಓದು, ಕುರಾನ್ ಓದೊಕು ಸ್ಟಡಿ ಆವುರು ಚೆಂತುಂಟು. ಓರು 10 ನಿಮಿಷ ಮುನ್ನಲು ನಂಗ ಕೂಡ ಕುರಾನ್ ಓದಕ್ಕೆ ಇದು, ದಿಕ್ಕಿರ್ ಚೊಲಕ್ಕೆ ಇದು, ಮಕ್ಕಳ ಬಿಲ್ಚಂಡ ಹೆಂಗೆ ಮಕ್ಕ ಉಸ್ತಾದ್‌ಮಾರ್ ಸ್ಟ್ರಿಕ್ಟ್ ಆಕಿ ಸಾಧಿದ ಮಕ್ಕ ಬಂಡ ಎವಡೆ ಎಂಡ ನಂಗ ಮಕ್ಕಳ ಕೊರಿಯ ಮಕ್ಕಳ ಚಂತು ಎಲ್ಲಾ ಮಕ್ಕ ಬರಾಂಟ ಅವ್ರ ಮನ ಕೊರಿಯ ಮಕ್ಕಳ ಮೇಲೆ ಪೆರವು ಪಡ್ತಾರೆ. ನೀ ಅಬ್ಬರೆ ಕೂಟೆ ಬರು ಚಂದ ಎಂಡ ಅಪ್ಪ ಮೆಂಚಿದಲ್ಲ, ಅಪ್ಪ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಬಂಡದೆ ನಿಂಗೆ ದಿಕ್ಕಿರಾಕಿಲ್ಲ ನಿನಗೆ ನಂಗೆ ಬೇಡ ಪಡಿಪಾಟರು ಇಲ್ಲ. ಅಬ್ಬಮಾರಲ್ಲ, ಉಮ್ಮಮಾರು ಬಂದು ಚೊಂದರು. ನಾನು ಬಾರಿ ಖೇದತ್ಲು ನಿಂಗಲೊ ಚೊನ್ನರು. ನಾನು ಎಂದಿಗೆ ಚೊನ್ನರು ಇದ್ ನಂಗಲೆ ಸ್ಟ್ರಿಕ್ಟ್ ಆಕಿತ್, ನಿಂಗಲೆ ಪೇಡ್ಪಾಟಿತ್, ನಿಂಗಲೆ ಮಕ್ಕಲೆ ಪೇಡ್ಪಾಟಿತ್ ಉಲ್ಲಲ್ಲ. ನಂಗಲೆ ಮಕ್ಕಲ್‌ಕ್ ಇಂತಾಯಿನ್ ಮದ್ರಸತ್ ಪೋಯೆಂಗ್, 1 ಗಂಟೆ 1.5 ಗಂಟೆ ತಾಲೀಮ್‌ನೆ ನಿಂಗ ಇಲ್ಲಾಂಟಾಕ್ರ, ಅಂಗ್ ಪಡಿಕ್ರೆ ಇಲ್ಮ್‌ನೆ ಇಲ್ಲಾಂಟಾಕ್ರ. ಅದ್‌ಕ್ ನಿಂಗ ಜಾಗ್ರತೆ ಆಕೊರು ಕಾರಣ. ದರ್ಸ್‌ರೆ ಪರೀಕ್ಷೆಲ್ ರ‍್ಯಾಂಕ್ ಎಡ್ತೆ ಆಯಿಷಾ ಅಫೀಝತ್ ಇಂಕ್ ಮೇಲ್ತೆನೆಲಿ ಚಮ್ಮನ ಆಕಿಯಾರ್. കാത്തിരുന്നു പലനാളും ആ സ്നേഹത്താലടുക്കാം ഞാൻ, മോഹത്താലെ പാടാം ഞാൻ, ആ സ്നേഹത്താലടുക്കാം ഞാൻ, മോഹത്താലെ പാടാം ഞാൻ. കനവിൽ ഒന്ന് വന്ന് പുണരൂ, കാത്തിരിക്കാം ഞാനും ഹബീബി, കാത്തിരിക്കാം എന്റെ ഹബീബി, കാത്തിരിക്കാം എന്റെ ഹബീബി. കണ്ണിൽ കൽബിൽ ഹബീബി, കണ്ടതില്ല ഒരു നാളും, കാണാനൊത്തിരി ഹബീബി. കാത്തിരുന്നു പലനാളും, കണ്ണിൽ കൽബിൽ ഹബീബി, കണ്ടതില്ല ഒരു നാളും, കാണാനൊത്തിരി ഹബീബി. കാത്തിരുന്നു പലനാളും. മദ്ഹിൽ കോർത്ത വരികൾ ഹബീബി, പാടി പല നാളിലായി. മധുരം തരുമോ അരികിൽ ഹബീബി, ജീവൻ എന്നിൽ സഫലമായി, മോഹവും സഫലമാക്കി. കിനാവിൽ വന്ന്. ಪಲ್ಲಿರೆ ಪಿರಾಕ್‌ರೆ ತಲೆಮೂಪ ಫಾರೂಕ್ ಉಳ್ಳಾಲ್, ಸೈಯದ್ ಮದನಿ ಅರಬಿಕ್ ಕಾಲೇಜ್‌ರೆ ಪಿರಾಕ್‌ರೆ ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ ಆಸಿಫ್ ಅಬ್ದುಲ್ಲ, ಪಲ್ಲಿರೆ ಜಂಡಾಮತೆ ತಲೆಮೂಪ ಕಬೀರ್ ಬುಖಾರಿ, ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ ಅಬ್ದುಲ್ ರಹ್ಮಾನ್ ಅದ್ದಾಮ, ಖಜಾಂಜಿ ರಶೀದ್, ಸಂಚಾಲಕ ರಹೀಮ್ ಮುಟ್ಟಿಕಲ್, ಉಳ್ಳಾಲ ನಗರಸಭೆರೆ ಪಿರಾಕ್‌ರೆ ಸದಸ್ಯ ಉಸ್ಮಾನ್ ಕಲ್ಲಾಪು, ಎಸ್‌ವೈಎಸ್‌ರೆ ತಲೆಮೂಪ ಕೆ.ಎಸ್. ಮೊಯ್ದೀನ್, ಸದಸ್ಯ ಮಯ್ಯದ್ದಿ, ನೇದಾಕಮಾರಾಯೆ ಅಬ್ದುಲ್ ಜಬ್ಬಾರ್, ಲತೀಫ್, ಮೊಹಮ್ಮದ್, ಸದರ್ ಉಸ್ತಾದ್ ಹಾರಿಸ್, ಸಲಾಮ್ ಉಸ್ತಾದ್ ಪಿನ್ನೆ ಅಶ್ರಫ್ ಉಸ್ತಾದ್ ಮೇಲ್ತೆನೆಲಿನ್ನಾರ್. ಒರು ರಾಜ್ಯತೆ ಸುರುತೆ ಪ್ರಜೆ ಅದ್ ರಾಜ್ಯಪಾಲ ಆಯ್ತಿಕ್ಕರು, ಅದೇಪೋಲೆ ಜಂಡಾಮತೆ ಪ್ರಜೆ ವಿಧಾನಸಭೆರೆ ಸ್ಪೀಕರ್ ಆಯ್ತಿಕ್ಕರು. ಅಂಗಂತೆ ಕರ್ನಾಟಕ ವಿಧಾನಸಭೆರೆ ಸ್ಪೀಕರ್ ಆಯ್ತು ನಂಗಲೆ ಕ್ಷೇತ್ರತೆ ಶಾಸಕ ಯು.ಟಿ. ಖಾದರ್ ಆಯ್ತುಂಡು. ಅಯಲೆ ಪೆತ್ತೆನಾಲ್ತೆ ಜಲ್ಸ್ ಕೊಂಡುತ್ತು ಅಯಲೆ ಅಭಿಮಾನಿಂಗ ಪಿನ್ನೆ ಉಳ್ಳಾಲ ಬ್ಲಾಕ್ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್‌ರೆ ನೇದಾಕಮಾರು ದೀನಿ ಸ್ಥಾಪನೆಗ್ ಪೋಯ್ತು, ಅಯಲೆ ಆಯ್ಸ್‌ಗ್ ಬೇನ್ಮಾಯಿತ್ತು ದುವಾರ್ನಾರ್. ಕರ್ನಾಟಕತೆ ಜಂಡನೆ ಪ್ರಜೆ ಉಳ್ಳಾಲ್ತೆ ಶಾಸಕ ಯು.ಟಿ. ಖಾದರ್ ಇಟಲಿ ಪಿನ್ನೆ ಯುರೋಪುಲುಟ್ಟು. ಇದೇ ನೇರತಲ್ ಅಯಲೆ 54ನೇ ಪೆತ್ತೆನಾಲ್ ಬನ್ನರ್. ಖಾದರ್ ಲಂಡನ್ ಉಲ್ಲೆ ಕೊಸಿಲ್ ಅಯಲೆ ಪೆತ್ತೆನಾಲ್ ಮರ್ನತಿಕ್ಕು. ಆಯಂಗ್ ಉಳ್ಳಾಲ್ತೆ ಅಯಲೆ ಅಭಿಮಾನಿಂಗ ಪಿನ್ನೆ ಉಳ್ಳಾಲ ಬ್ಲಾಕ್ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್‌ರೆ ನೇದಾಕಮಾರು ಅಯಲೆ ಪೆತ್ತೆನಾಲ್ ಮರ್ಕಾಂಟ್ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಲೇಸ್ ಬೆಚ್ಚಿದ್ ಕೊಸಿ ಪಟ್ಟಾರ್. ಉಳ್ಳಾಲ ಬ್ಲಾಕ್ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್‌ರೆ ತರಫ್ಲು ನೇದಾಕಮಾರು ಪಿನ್ನೆ ಅಭಿಮಾನಿಂಗ ಸೋಮೇಶ್ವರ ದೇವಸ್ಥಾನ, ಉಳ್ಳಾಲ ದರ್ಗಾ, ಸೈಂಟ್ ಸೆಬಾಸ್ಟಿಯನ್ ಚರ್ಚ್, ಚೀರುಂಬ ಭಗವತಿ ದೇವಸ್ಥಾನತ್ಗ್ ಪೋಯ್ತು ಖಾದರ್‌ರೆ ಆಯ್ಸ್ ನೀಕೊಗು ಬೇನ್ಮಾಯಿತ್ತು ಪಡಚೊಂಡೆ ಮುನ್ನಲ್ ಬೆನ್ನಿಗೆ ಬೆಚ್ಚಾರ್. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الذي أنعم علينا وهدانا إلى دين الإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على ಇಹಪರ ಮಹಿಮೆ ತುಂಬಿರುವ ನಿತ್ಯ ಈಶನ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಸೃಷ್ಟಿಗಳೇ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿರಿ, ದೇವರ ಹರಸಿರಿ. ಇಹಪರ ಮಹಿಮೆ ತುಂಬಿರುವ ಇವತ್ತು ವಿಶೇಷವಾಗಿ ನಾವು ಕೊಂಡಾಡುತ್ತೇವೆ, ಬೇಡುತ್ತೇವೆ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ನಮ್ಮ ಶಾಸಕರಾಗಿರುವಂಥ ಹಾಗೂ ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಹಿತೈಷಿ, ಗುರುಗಳು, ಮಾರ್ಗದರ್ಶಕರು, ಅನೇಕರಿಗೆ ಮಾರ್ಗದರ್ಶನವನ್ನು ಕೊಡುವವರು, ಸಭಾಧ್ಯಕ್ಷರು ಶ್ರೀಮಾನ್ ಯು.ಟಿ. ಖಾದರ್ ಅವರು, ಅವರ ಹುಟ್ಟುಹಬ್ಬದಂದು 53 ವರ್ಷಗಳ ಈ ಜೀವನವನ್ನು ಹರಸಿ ಕೊಂಡಾಡುವಾಗ, ಮುಂದಿನ ದಿನಗಳಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ಆಶೀರ್ವಾದಗಳು ಅವರಿಗೆ ಜಾಸ್ತಿಯಾಗಿ ಬೇಕಾಗಿವೆ. ಯಾಕೆಂದರೆ ದೊಡ್ಡ ಜವಾಬ್ದಾರಿಯನ್ನು ಹೊತ್ತು ತನ್ನ ಜವಾಬ್ದಾರಿ ನಿಭಾಯಿಸಲು ಬೇಕಾಗುವ ಎಲ್ಲ ವರಗಳನ್ನು ನೀವು ಅವರಿಗೆ ಕರುಣಿಸಿರಿ. ಆರೋಗ್ಯವನ್ನು ಕೊಡಿರಿ, ಬುದ್ಧಿಶಕ್ತಿಯನ್ನು ಕೊಡಿರಿ, ಮನಸ್ಸಿಗೆ ನೆಮ್ಮದಿಯನ್ನು ಕೊಡಿರಿ. ಅನೇಕ ಪ್ರಶ್ನೆಗಳಿಗೆ ಉತ್ತರವನ್ನು ಕೊಡಲು ಬೇಕಾದ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರ ಶಕ್ತಿಯನ್ನು ಕೊಡಿರಿ. ತಮ್ಮ ಜೀವನವನ್ನು ಜನರಿಗೋಸ್ಕರ ಮುಡಿಪಾಗಿಸಿದ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ನೆಚ್ಚಿನ ನಾಯಕರು, ನಿಮಗೂ ನೆಚ್ಚಿಗೆಯಾಗುವಂಥ ಪ್ರೀತಿಪಾತ್ರರಾಗಿರುವಂಥವರು, ಅವರ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಏನೆಲ್ಲ ಬೇಡಿಕೆಗಳು ಇವೆ, ಕೊರತೆಗಳು ಇವೆ, ಅದೆಲ್ಲ ನೀವು ನೀಗಿಸಿರಿ, ನೀವು ದಯಪಾಲಿಸಿರಿ, ಅವರಿಗೆ ಎಲ್ಲ ವರಗಳನ್ನು ನೀಡಿ ಅವರನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಿ ಅಂತ. ಉಳ್ಳಾಲ ಬ್ಲಾಕ್ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ತಲೆಮೂಪ ಸದಾಶಿವ ಉಳ್ಳಾಲ್, ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಜಿಲ್ಲೆರೆ ಸದಸ್ಯ ಸುರೇಶ್ ಭಟ್ನಗರ, ನೇದಾಕಮಾರೈ ಉಸ್ಮಾನ್ ಕಲ್ಲಾಪು, ಸುರೇಖಾ ಚಂದ್ರಹಾಸ್, ಚಂದ್ರಿಕಾ ರೈ, ದಿನೇಶ್ ಕುಂಪಲ, ದೀಪಕ್ ಪಿಲಾರ್, ಮನ್ಸೂರ್ ಮಂಚಿಲ, ಆಲ್ವಿನ್ ಡಿಸೋಜ, ಪುರುಷೋತ್ತಮ ಶೆಟ್ಟಿ ಪಿಲಾರ್, ಎ.ಕೆ. ಅಬ್ದುಲ್ ರಹಮಾನ್, ಮುಸ್ತಫಾ ಉಳ್ಳಾಲ್, ಮ್ಯಾಕ್ಸಿಮ್ ಡಿಸೋಜ, ಪಿನ್ನೆ ನೇದಾಕಮಾರ್, ಅಯಿಲೆ ಅಭಿಮಾನಿಂಗ ಇನ್ನಾರ್. ಹರೇಕಳ ಗ್ರಾಮತ್ತೆ ಮಲಾರ್ಲುಲ್ಲೆ ನೂರುಲ್ ಇಸ್ಲಾಂ ದರ್ಸ್‌ಗ್ ಪುದಿಯ ಕಟ್ವಾನ ಕಿಟ್ಟಿಯ ಕೊಸಿ. ಈ ಕಟ್ವಾನತ್ತೆ ತೊಡಕತ್ತೆ ಲೇಸ್, ಅದೇಪೋಲೆ ಮೀಲಾದ್ ಜಲ್ಸ್ ಮಕ್ಕಲೆ ಪಾಟ್ ಪ್ರಸಂಗತ್ತೆ ಲೇಸ್ ಉಡೆ ನಡ್ನತ್. ಹರೇಕಳ ಮಲಾರ್ ಮುಹಿಯುದ್ದೀನ್ ಪಲ್ಲಿರೆ ಅಡಿಲುಲ್ಲೆ ನೂರುಲ್ ಇಸ್ಲಾಂ ದರ್ಸ್‌ರೆ ಪುದಿಯ ಕಟ್ವಾನತ್ತೆ ತೊಡಕ ಪಿನ್ನೆ ದರ್ಸ್‌ರೆ ಮಕ್ಕಲೆ ಪಾಟ್ ಪ್ರಸಂಗತ್ತೆ ಮೀಲಾದ್ ಫೆಸ್ಟ್ ಲೇಸ್ ನಡ್ನತ್. ಪಲ್ಲಿರೆ ಬೆಲೆ ಉಸ್ತಾದ್ ಸೈಫುಲ್ಲಾ ಬಾಖವಿ ಪುದಿಯ ಕಟ್ವಾನತ್ತೆ ಆಲ್ಮಾರ್‌ಗ್ ಒಪ್ಪಾಟಿತ್ ಮುಂಡಿತ್. ആ ദിവസം മൂസാ നബി അലൈഹി സ്വലാത്തു വസ്സലാമിനെ അള്ളാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആല രക്ഷപ്പെടുത്തിയ ദിവസമാണ്. അതുകൊണ്ട് فنحن نصوم شكرا لله. അതുകൊണ്ട് അള്ളാഹുവിന് ശുക്ർ എന്ന നിലക്ക്, അള്ളാഹുവിന് നന്ദി എന്ന നിലക്ക് ആ ദിവസം നമ്മൾ നോമ്പ് നോൽക്കുകയാണെന്ന് യഹൂദികൾ പറഞ്ഞപ്പോൾ ഹബീബുനാ റസൂലുള്ളാഹി സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങൾ യഹൂദികൾക്ക് അത് വലിയ ഒരു പരിഹാരമാണ്. അത് നബി തങ്ങൾ ജീവിച്ചിരിക്കുമ്പോൾ മാത്രമല്ല, വഫാത്തിന് ശേഷവും അങ്ങനെ തന്നെയാണ്. നബി സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം തങ്ങൾ, "حياتي خير لكم ومماتي خير لكم", എന്റെ ജീവിതവും എന്റെ മരണവും നിങ്ങൾക്ക് ഖൈറാണെന്ന് പറഞ്ഞത്, വഫാത്തായതിന്റെ ശേഷവും മദീന മുനവ്വറയിലുള്ള റൗദ ശരീഫിന്റെ ഉള്ളിൽ നിന്ന് ഹബീബുനാ റസൂലുള്ളാഹി സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം തങ്ങൾ എല്ലാം കാണാൻ സാധിക്കും. നമ്മൾ ഒരു നന്മ ചെയ്യുമ്പോൾ അള്ളാഹുവിനോട് ഹബീബുനാ റസൂലുള്ളാഹി സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം തങ്ങൾ പറയും, "ഇതാ അള്ളാഹുവേ, എന്റെ അടിമ ഒരു നന്മ ചെയ്തിട്ടുണ്ട്, അതുകൊണ്ട് നീ സ്വീകരിക്കണേ അള്ളാ." അതേപോലെ തന്നെ നമ്മൾ ഒരു തെറ്റ് ചെയ്യുമ്പോൾ എന്റെ ഉമ്മത്തിൽപ്പെട്ട ഒരു മനുഷ്യൻ ദാ തിന്മ ചെയ്തിട്ടുണ്ട്, അതുകൊണ്ട് അള്ളാ ಪಲ್ಲಿ ಕಮಿಟಿರೆ ತಲೆಮೂಪ ಆಸಿಫ್ ಇಕ್ಬಾಲ್ ಹಾಜಾರ್ ಲೇಸ್‌ರೆ ತಲೆಮೂಪ ಆಯ್ತಿಂತ್. ಹಾಫಿಸ್ ತ್ವಾಹ ಸಾಲಿಂ, ಉಸ್ತಾದ್ ಶರೀಫ್ ಉವೈದಿ, ಪಲ್ಲಿರೆ ಜಂಡಾಮತ್ತೆ ತಲೆಮೂಪ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಮುಸ್ತಫಾ ಮಲಾರ್, ಸುರೂತೆ ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ ರಹಮತುಲ್ಲಾ ಮಲಾರ್, ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ ಜಾಯಿದ್ ಮಲಾರ್ ಪಿನ್ನೆ ನಿಯಾಫ್ ಮಲಾರ್, ಖಜಾಂಜಿ ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ ಹಾಜಾರ್ ಕೋಡಿ, ಎಂಇಎಸ್ ಗಲ್ಫ್ ಕಮಿಟಿರೆ ತಲೆಮೂಪ ಸಮದ್ ದುಬೈ, ಕೆಇಎಸ್ ಜಂಡಾಮತ್ತೆ ತಲೆಮೂಪ ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ ಮಲಾರ್ ಕೋಡಿ, ದರ್ಸ್‌ರೆ ಪಿರಾಕ್‌ರೆ ಮಕ್ಕಲೆ ಸಂಘತ್ತೆ ತಲೆಮೂಪ ಅಕ್ಬರ್ ಮಲಾರ್, ನೇದಾಕಮಾರೈ ಇಕ್ಬಾಲ್ ಇನೋಳಿ, ಜಕರಿಯಾ ಮಲಾರ್, ನಾಸಿರ್ ಮಲಾರ್, ಎಚ್.ಎಂ. ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಮಲಾರ್, ಜುಬೇರ್, ಯು.ಬಿ. ಮೈಯದ್ದಿ, ಸಂಶುದ್ದೀನ್, ಅಬ್ದುಲ್ ರಹಮಾನ್, ಎಂ.ಬಿ. ರಹೀಂ, ಅಜೀಜ್ ಮೇಸ್ತ್ರಿ ಇಂಗ ಮೇಲ್ತೆನಲ್ ಇನ್ನಾರ್. ಸದರ್ ಉಸ್ತಾದ್ ಅಬ್ದುಲ್ ಅಜೀಜ್ ಅಸ್ಲಮಿ ಲೇಸ್ ನಡಪಾಟಿತು. ಸ್ಪೀಕರ್ ಯು.ಟಿ. ಖಾದರ್ ಪೆತ್ತೆನಾಲ್ತೆ ಕೊಸಿಲು ಮುಡಿಪು ಬ್ಲಾಕ್ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್‌ರೆ ತರಪುಲು ಮುಡಿಪುಲು ಕಣ್ಣು ಪರೀಕ್ಷೆರೆ ಶಿಬಿರ ಪಿನ್ನೆ ಚೋರೆದಾನ ಶಿಬಿರ ನಡ್ನತ್. ವಿಧಾನಸಭೆರೆ ಸ್ಪೀಕರ್ ಯು.ಟಿ. ಖಾದರ್‌ರೆ ಪೆತ್ತೆನಾಲ್ತೆ ಕೊಸಿಲು ಮುಡಿಪು ಬ್ಲಾಕ್ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್‌ರೆ ತರಪುಲು ಮುಡಿಪು ಗೋಪಾಲಕೃಷ್ಣ ಹಾಲ್‌ಲು ಚೋರೆದಾನ ಪಿನ್ನೆ ಕಣ್ಣುರೆ ಪರೀಕ್ಷೆ ಶಿಬಿರ ನಡ್ನತ್. ಬೆಲೆ ಬಿರ್ಂದಾರಾಯಿತ್ ಬಂದಿಂಗ ಕೇಕ್ ಮುರ್ಚಿತ್ ಲೇಸ್‌ಗ್ ತೊಡಕ ಕೊರ್ತಾರ್. ಇದೇ ನೇರತ್‌ಗ್ ಅಂಗನವಾಡಿರೆ 10 ಟೀಚರ್‌ಮಾರ್ ಪಿನ್ನೆ ಕೊರೆ ಆಲ್ಮಾರ್ ಕಣ್ಣುದಾನ ಆಕೊಗ್ ಮುನ್ನಲ್ ಬನ್ನರಾರ್. ಮೈಕಾಲ ಬ್ಲಡ್ ಡೋನರ್ಸ್ ಸಂಸ್ಥೆರೆ ಸಹಕಾರತ್‌ಲ್ ನಡ್ನೆ ಚೋರೆದಾನ ಶಿಬಿರತ್‌ಲ್ ನೂರು ಕಣಕ್‌ರೆ ಆಲ್ಮಾರ್ ಚೋರೆದಾನ ಆಕಿಯಾರ್. ಮುಡಿಪು ಬ್ಲಾಕ್ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್‌ರೆ ತಲೆಮೂಪ ಪ್ರಶಾಂತ್ ಕಾಜವ ಇಯಲ್ ಮುಂಡಿತ್. ಈ ಲೇಸ್ ರಾಜಕೀಯ ಅಲ್ಲ, ಎಲ್ಲಾರು ಒರೇ ಮನಸ್ಸಿಲ್ ಬೆಚ್ಚಿರಾರು. ಲೇಸ್ ಪೇರ್‌ಗ್ ಮಾತ್ರ ಆವಗುತ್ತೀರಾ ಚೊಲ್ಲುರೆ ನೆಲೆಲು ಕಣ್ಣು ಪರೀಕ್ಷಾ ಶಿಬಿರ ಬೆಚ್ಚಿರ ಎಂಟ್ ತೆರಿಪಾಟಿತ್. ಖಾಸಗಿ ನಮ್ಮ ಹಿತೈಷಿಗಳ ನುಡಿ ಏನಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ಕಣ್ಣಿನ ಚಿಕಿತ್ಸಾ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಮಾಡ್ಬೇಕು, ಅದರೊಟ್ಟಿಗೆ ರಕ್ತದಾನ. ಕಣ್ಣಿನ ಚಿಕಿತ್ಸಾ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಯಾಕೆ ಮಾಡ್ಬೇಕಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ಒಬ್ಬ ವ್ಯಕ್ತಿ ಅವನಿಗೆ ಒಂದು ಶರೀರಕ್ಕೆ ಅತ್ಯಮೂಲ್ಯವಾದ ಒಂದು ಶರೀರದ ಒಂದು ಅಂಶದಲ್ಲಿ ಅದರಲ್ಲಿ ಕಣ್ಣು. ಒಂದು ಕಣ್ಣು ಕಾಣದ ವ್ಯಕ್ತಿಗೆ ಕಣ್ಣು ಕಾಣಿಸುವಂತ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮಾಡೋದಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ಇದು ಒಂದು ದೇವಸ್ಥಾನ ಮತ್ತು ದೇವಸ್ಥಾನದಲ್ಲಿ ದೊಡ್ಡ ಪೂಜೆ ಮಾಡಿದಷ್ಟು ಫಲ ಬರುವಂತ ವಿಚಾರ. ಇವತ್ತು ನಾವು ಮುಡಿಪು ಬ್ಲಾಕಿನ ಪರವಾಗಿ ನಾವೆಲ್ಲ ಮುಡಿಪು ಬ್ಲಾಕಿನ, ನಾನೊಬ್ಬ ಅಧ್ಯಕ್ಷನಾಗಿ ಅಲ್ಲ, ನನ್ನೊಟ್ಟಿಗೆ ಇಡೀ ಮುಡಿಪು ಬ್ಲಾಕಿನ ಕಾರ್ಯಕರ್ತರು, ಸಮಾಜ ಬಾಂಧವರು, ಸಮಾನ ಮನಸ್ಕರು ಸೇರಿ ಇವತ್ತು ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ. ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮಾಡಿದ್ರಿಂದ, ಇದರ ಶ್ರಮದಿಂದ ಇವತ್ತು ಇಷ್ಟು ಜನ ಬರಲಿಕ್ಕೆ ಕಾರಣವಾಯಿತು. ಅದರ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಶಾಸಕರು ಮಾಡಿದಂಥ ಒಳ್ಳೆಯ ಕೆಲಸ ಮತ್ತು ಅವರ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ, ಅವರ ಗುಣನಡತೆ, ಒಂದು ಎಲ್ಲ ಜಾತಿ ಧರ್ಮದವರನ್ನು ಒಂದೇ ತಕ್ಕಡಿಯಲ್ಲಿ ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ಹೋಗುವಂಥ ಮನೋದೃಷ್ಟಿ ಇದ್ದಿದ್ರಿಂದ ಇವತ್ತು ಇಷ್ಟು ಜನ ಬರಲಿಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ. ಚಂದ್ರಹಾಸ್ ಕರ್ಕೇರ, ದೇವದಾಸ್ ಭಂಡಾರಿ ಕುರ್ನಾಡ್, ಇಬ್ರಾಹಿಂ ತಪ್ಸಿಯಾ ನಡುಪದವು, ಪದ್ಮನಾಭ ನರಿಂಗಾನ, ಎಸ್.ಕೆ. ನಾಗರಾಜ್, ಡಾಕ್ಟರ್ ವೃಂದಾ, ನವಾಜ್ ನರಿಂಗಾನ, ಅರುಣ್ ಡಿಸೋಜ, ಡಾಕ್ಟರ್ ಸುರೇಖಾ, ಮುರಳೀಧರ ಶೆಟ್ಟಿ ಮೋರ್ಲ, ಸಿದ್ದಿಕ್ ಮಂಜೇಶ್ವರ, ಸೂಪಿ ಕುಂಞಿ, ಜುಬೇರ್, ಬಶೀರ್ ಇಂಗಂತೆ ನೇದಾಕಮಾರ್ ಮೇಲ್ತೆನೆಲ್ ಇನ್ನಾರ್. ಹೈದರ್ ಕೈರಂಗಳ ಬಿರ್ಂದರ್‌ಗ್ ಮರ್ಹಬ ಚೊಂತು, ಅಬ್ದುಲ್ ಜಲೀಲ್ ಮೊಂಟುಗೋಳಿ ಸುರೂತೆ ಪಲ್ಕ ಮುಂಡಿತ್. ಉಳ್ಳಾಲ ಭಾಗತ್‌ಲ್ ಚೆಮ್ಮೆ ಆಸ್ಪತ್ರೆ ಉಂಡು. ಆಯಂಗು ಉರ್ತೆ ಆಲ್ಮಾರ್‌ಗ್ ಪಲ್ಲ್ ನಂಬಲ ಬಂದೆಂಗ್ ಪ್ರೈವೇಟ್ ಡಾಕ್ಟರ್ ಬೇನುಂಟಾಯಂಗ್ 3:30 ಗಂಟೆ ಪಿನ್ನೆ ಪೋನವರು. ಆಯಂಗ್ ಇನಿ ಆಯ್ಕೆಂದು ಪೇಡಿಲ್ಲೆ, ಎಂದ್ ಚೊನ್ನೆಂಗ್ ತಾಲೂಕ್ ಪಂಚಾಯತ್ರೆ ಪಿರಾಕ್ರೆ ಸದಸ್ಯ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಮುಸ್ತಫಾ ಮಲಾರ್ ಎಲ್ಲೆ ಮೋಲು ಡಾಕ್ಟರ್ ಪಡ್ಚಿತ್, ಇಪ್ಪ ದೇರ್ಲಕಟ್ಟೆಲು ನೂರ್ ಡೆಂಟಲ್ ಕೇರ್ ಚೊಲ್ರೆ ಒರು ಕ್ಲಿನಿಕ್ ತೊಡಂಗಿರು. ಇದ್ರೆ ತೊಡಕದ ಲೇಸ್ ನಡ್ನತ್. ಮೈಕಾಲ ತಾಲೂಕ್ ಪಂಚಾಯತ್ರೆ ಪಿರಾಕ್ರೆ ಸದಸ್ಯ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಮುಸ್ತಫಾ ಮಲಾರ್ ಎಲ್ಲೆ ಮೋಲು ಡಾಕ್ಟರ್ ಫಾತಿಮಾ ರಫೀಜರೆ ನೂರ್ ಡೆಂಟಲ್ ಕೇರ್ ಪಲ್ಲರೆ ಆಸ್ಪತ್ರೆ ದೇರ್ಲಕಟ್ಟೆ ಜಲಾಲ್‌ಬಾಗ್ ಅಡ್ಡ ತೆರ್ಲುಲ್ಲೆ ಕೆ.ಪಿ. ಲ್ಯಾಂಡ್‌ಮಾರ್ಕ್ ಕಟ್ವಾಣತಿಲ್ ತೊಡಂಗಿರು. ರಾಜೀವ್ ಗಾಂಧಿ ವಿಶ್ವವಿದ್ಯಾನಿಲಯ ಪಿನ್ನೆ ಆರೋಗ್ಯ ವಿಜ್ಞಾನ ಕೇಂದ್ರತ್ರೆ ಪಿರಾಕ್ರೆ ಸಿಂಡಿಕೇಟ್ ಪಿನ್ನೆ ಸೆನೆಟ್ ಸದಸ್ಯಾಯಿ ಡಾಕ್ಟರ್ ಇಫ್ತಿಕಾರ್ ಅಲಿ ತೊಡಕ ಕೊರ್ತುತು, ದೇರ್ಲಕಟ್ಟೆ ಪರಿಸರತಿಲ್ ತೊಡಂಗಿಯ ನೂರ್ ಡೆಂಟಲ್ ಕೇರ್ ಎಲ್ಲಾರೆ ಮನಸ್ಸ್ ಗೆಂದಿತ್, ಬೆಲ್ಲಿಯ ಪೇರ್ ಎಡ್ಕಟ್ಟು ಇಂಟು ವಸಿಯತ್ರೆ ಪಲಕ ಮುಂಡಿತ್. On the auspicious inauguration of Noor Dental Clinic at Derlakatte, near Kanachur Medical College, we are happy to see our family friend's daughter, Dr. Rafiza, who has opened the clinic today with the proud father, Mustafa, a family friend. And we are happy to, as she has got all the two dental chairs with all the speciality of her clinics, with all the dental specialities, from root canal to the capping to everything, whatever is in the dental care. So I wish Noor Dental Clinic, which is named under the baby, very all the best for the success, and Dr. Rafiza for the future, one of the top clinic to be held in our area of Ullal constituency. Thank you. ಡಾಕ್ಟರ್ ಫಾತಿಮರೆ ಅಬ್ಬ ಮುಸ್ತಫಾ ಮಲಾರ್ ಮುಂಡಿತ್, ಡೆಂಟಲ್ ಕೇರ್ ನಲ್ಲೆ ನೆಲೆ ನಡ್ಕೋವು ಎಲ್ಲಾರೆ ಸಹಕಾರ ಬೇನು ಚೊಂತು. ಈ ದಿನ ದೇರಳಕಟ್ಟೆಯ ಕೇಂದ್ರ ಭಾಗವಾದಂಥ ಜಲಾಲ್‌ಬಾಗ್‌ನಲ್ಲಿ ನೂರ್ ಡೆಂಟಲ್ ಕೇರ್ ಎಂಬ ದಂತ ಚಿಕಿತ್ಸೆಯ ಒಂದು ಕ್ಲಿನಿಕ್ ಇಲ್ಲಿ ಡಾಕ್ಟರ್ ಇಫ್ತಿಕಾರ್ ಅವರ ಶುಭ ಹಸ್ತದಿಂದ ಈ ದಿನ ಉದ್ಘಾಟನೆಯಾಗಿದೆ. ಈ ಕ್ಲಿನಿಕನ್ನು ನನ್ನ ಮಗಳಾದ ಫಾತಿಮತ್ ರಫೀಜಾ, ಇವಳು ಡೆಂಟಲ್ ಡಾಕ್ಟ್ರು, ಇವಳು ಇದನ್ನು ಮುನ್ನಡೆಸಲಿಕ್ಕಿದ್ದಾಳೆ. ಎಲ್ಲ ಜನಗಳ ಆಶೀರ್ವಾದ ಅವಳ ಮೇಲಿರಲಿ ಅಂತೇಳಿ ನಾನು ಮೊದಲಿಗೆ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ, A Bachelor's of Dental Surgery in A.B. Shetty Dental College, Derlakatte. I have been working for 2.5 years now. Now I thought of having my separate journey, so I have set up my private dental practice now, which is Noor Dental Care. It's always been a tough journey for me. So my parents, I'm very thankful for my parents, friends, teachers, all those who have helped me come across this long. So this dental clinic includes every treatment, root canal, restoration, extraction, orthodontic treatment, every necessary treatment required. Hoping to give a best treatment for my patient and very helpful for everyone who have helped me come. ಕಣಚೂರ್ ಸಂಸ್ಥೆರೆ ಆಡಳಿತ ನಿರ್ದೇಶಕ ಡಾಕ್ಟರ್ ಕಣಚೂರ್ ಮೋನು ಹಾಜಾರ್, ಪದ್ಮಶ್ರೀ ಹರೇಕಳ ಹಾಜಬ್ಬ, ಪಿರಾಕ್ರೆ ಬೆಲೆ ಮಾಸ್ಟರ್ ರವೀಂದ್ರ ರೈ ಕಲ್ಲಿಮಾರ್, ದೇರ್ಲಕಟ್ಟೆ ವಿದ್ಯಾರತ್ನ ಸ್ಕೂಲ್‌ಲೆ ಆಡಳಿತ ನಿರ್ದೇಶಕ ಕೆ. ರವೀಂದ್ರ ಶೆಟ್ಟಿ ಉಳಿದೊಟ್ಟು, ಉಳ್ಳಾಲ ಬ್ಲಾಕ್ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್‌ರೆ ತಲೆಮುಪ್ಪ ಸದಾಶಿವ ಉಳ್ಳಾಲ್, ನೇದಾಕಮಾರಾಯ್ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ಕೋಡಿಜಾಲ್, ಶರೀಫ್ ಪಟ್ಟೋರಿ, ಸಂತೋಷ್ ಶೆಟ್ಟಿ ಅಸೈಗೋಳಿ, ಬದ್ರುದ್ದೀನ್ ಫರೀದ್ ನಗರ, ನಾಸೀರ್ ಲಕ್ಕಿ ಸ್ಟಾರ್, ಹೈದರ್ ಕೈರಂಗಳ, ಪ್ರಭಾಕರ್ ಶೆಟ್ಟಿ, ಜಲೀಲ್ ಮೊಂಟುಗೋಳಿ, ಜಕರಿಯಾ ಮಲಾರ್, ಸಮದ್ ಮಲಾರ್, ಸಿದ್ದೀಕ್ ಮೊಂಟುಗೋಳಿ, ನವಾಜ್ ನರಿಂಗಾನ, ಜಮಾಲ್ ಅಜ್ಜಿನಡ್ಕ, ಸಿ.ಎಂ. ಸತ್ತಾರ್ ಬೆಲ್ಮ, ಪುಷ್ಟಿ ಮೊಹಮ್ಮದ್, ಬಶೀರ್ ಉಂಬುದ, ಮುರಳೀಧರ ಶೆಟ್ಟಿ ಮೋರ್ಲ, ಮುರಳಿ ಸಾಲಿಯಾನ್, ಅಬ್ದುಲ್ ಮಜೀದ್ ಹರೇಕಳ, ತ್ಯಾಗಂ ಹರೇಕಳ, ಇಕ್ಬಾಲ್ ಸಾಮಾನಿಗೆ, ರಹಿಮಾನ್ ಕೋಡಿಜಾಲ್ ಇಂಗಂತೆ ನೇದಾಕಮಾರ್ ಇನ್ನಾರ್. ಎಂಬ್ರಾಯ್ಡರಿ ಕ್ಷೇತ್ರತಿಲ್ ಕಲಿಂಜೆ 15 ವರ್ಷತೆ ಅನುಭವ ಉಲ್ಲೆ ಸೈರ್ ಹುಸೇನ್ ಇಪ್ಪ ತೊಕ್ಕೊಟ್ಟುಲು Alice Fashion Embroidery World ಚೊಂದೋಲ್ ಸಂಸ್ಥೆ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆಕಿರು. ಇದ್ರೆ ತೊಡಕತ ಲೇಸ್ ನಡ್ನತು. ಈ ಲೇಸಿಲ್ ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲೆರೆ ಖಾಲಿಯಾರು ತ್ವಾಕ ಉಸ್ತಾದ್ ಮನುಂತು. ಎಂಬ್ರಾಯ್ಡರಿರೆ ಬಿಸಯತಿಲ್ ಕಲಿಂಜೆ 15 ವರ್ಷತೆ ಬೆಲಿಯ ಮಟ್ರೆ ಅನುಭವ ಉಲ್ಲೆ ಸೈರ್ ಹುಸೇನ್ರೆ Alice Fashion Embroidery World ತೊಕ್ಕೊಟ್ಟು ಗ್ರ್ಯಾಂಡ್ ಸಿಟಿರೆ ಸುರೂತೆ ಮಾಲಿಗೆಲ್ ತೊಡಂಗಿರು. ದಾರುನ್ ನೂರ್ ಸಂಸ್ಥೆರೆ ಮೂಪ, ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲೆರೆ ಹಾಲಿಯಾರ್ ಉಸ್ತಾದ್ ತ್ವಾಕ ಅಹ್ಮದ್ ಮುಸ್ಲಿಯಾರ್ ನಾಡೆ ಪೂಲಾಕಿತ್ತು ತೊಡಕ ಕೊಡ್ತುದು. ಅದರೆ ಪಿನ್ನೆ ಅಯಲ್ ದುವಾರ್ನತು ಸಂಸ್ಥೆ ಉಯರ್ಚೆ ಕಾಣಟ್ಟು ಅಂತ ವಸಿಯತ್ರೆ ಪಲಕ ಚೊಂತು. ഒന്നിച്ച് സമ്മതിക്കാൻ സാധിച്ചത് അള്ളാഹുവിനെ ഞാൻ സ്തുതിക്കുന്നു. മാഷാ അള്ളാ, ഇത് വലിയ ഒരു പ്രസ്ഥാനമായിട്ട് ഈ രാജ്യത്തിനും നാട്ടുകാർക്കും ഉപകാരപ്രദമായ ഉന്നതമായ ഒരു സ്ഥാപനമായി വളർന്നു വരട്ടെ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു, ആശംസിക്കുന്നു. മാഷാ അള്ളാ, നമുക്ക് പ്രാർത്ഥനയെല്ലാം നമ്മൾ മുമ്പ് ചെയ്തിട്ടുണ്ട്. ഞാൻ കൂടുതൽ പറയുന്നില്ല. എല്ലാ ആശംസകളും. ಮೂಡಾತೆ ಪಿರಾಕ್ರೆ ತಲೆಮೂಪ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ಕೋಡಿಜಾಲ್, ಉಳ್ಳಾಲ ಬ್ಲಾಕ್ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ರೆ ತಲೆಮೂಪ ಸದಾಶಿವ ಉಳ್ಳಾಲ್, ನಗರಸಭೆರೆ ಸದಸ್ಯ ಬಾಜಿಲ್ ಡಿಸೋಜ, ಉಳ್ಳಾಲ ಬ್ಲಾಕ್ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ರೆ ಸುರೂತೆ ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ ಎ.ಕೆ. ರಹಮಾನ್ ಕೋಡಿಜಾಲ್, ಪಿರಾಕ್ರೆ ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ ಅಬ್ದುಲ್ ರಹಮಾನ್ ಕೋಡಿಜಾಲ್, ಯು.ಟಿ. ಖಾದರ್ರೆ ಪಿ.ಎ. ಮನ್ಸೂರ್ ಮಂಚಿಲ, ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಹಿಂದುಳಿದ ವರ್ಗತೆ ತಲೆಮೂಪ ದೀಪಕ್ ಪಿಲಾರ್ ಬೆಲೆ ಬಿನ್ನರೈಟ್ ಮೇಲ್ತೆನೆಲಿನ್ನಾರ್. ತಡಿರ ಸಮಸ್ಯೆ ಇನ್ನೆಂಗು 10ನೇ ಕ್ಲಾಸ್ರೆ ಪರೀಕ್ಷೆಲು ನಲ್ಲ ಮಾರ್ಕೆಟ್ಟೆ ಇಶ್ರಿತ್ ಸಲಾವುದ್ದೀನ್ ಒನುಗು ಚಮ್ಮನ ನಡ್ನಿತ್. ಇಬ್ರಾಹಿಂ ಕೊಣಾಜೆ ಬಿನ್ನರ್ಗ್ ಮರ್ಹಬ ಚೊಂತು, ಸಲ್ಮಾನ್ ಫಾರಿಶ್ ನನ್ನಿ ಚೊಂತು, ಸಂಸುದ್ದೀನ್ ಕುದ್ರೋಲಿ ಲೇಸ್ ನಡಪಾಟಿತು. ರಬಿಯುಲ್ ಅವಲ್ ತಿಂಗಾಲ್ ಕೊಂಡುತು, ಇನೋಲಿ ಜಾಮಿಯಾ ಮುಬಾರಕ್ ಪಲ್ಲಿರೆ ಅಡಿಲುಲ್ಲೆ ಇನೋಲಿ ಬಿ ಸೈಟ್ ಹಿದಾಯತುಲ್ ಇಸ್ಲಾಂ ಮದ್ರಸಾ ಪಿನ್ನೆ ಮಸ್ಜಿದುರ್ ರಹಮಾನ್ ಇದ್ರ ತರಫುಲು ಮಕ್ಕಲೆ ಪಾಟ್ ಪ್ರಸಂಗ ನಡ್ನಿತು. ಈ ಲೇಸ್ಲು ಮಕ್ಕಗ್ ಇನಾಮ್ ಒದಿಯಾಕ್ಯಾರ್. ರಬಿಯುಲ್ ಅವಲ್ ತಿಂಗಾಲ್ ಕೊಂಡುತು, ಇನೋಲಿ ಜಾಮಿಯಾ ಮುಬಾರಕ್ ಪಲ್ಲಿರೆ ಅಡಿಲುಲ್ಲೆ ಇನೋಲಿ ಬಿ ಸೈಟ್ ಮಸ್ಜಿದುರ್ ರಹಮಾನ್ ಪಿನ್ನೆ ಹಿದಾಯತುಲ್ ಇಸ್ಲಾಂ ದರ್ಸ್ ಇದ್ರ ತರಫುಲು ಮದುಹುರ್ ರಸೂಲ್ ಲೇಸ್ ನಡ್ನಿತು. ಈ ಲೇಸ್ಲು ಎಲ್ಲಾ ನಾಳ್ ಸುಬೇಗ್ ನಿಸ್ಕಾರ ಜಮಾತ್ ಕೂಡ್ರೆ ಮಕ್ಕ, ಪಾಟ್ ಪ್ರಸಂಗ ಚೊನ್ನೆ ಮಕ್ಕಗ್, ದರ್ಸರೆ ಹಾಜರಿ ಯಾರೋಲ್ಲೆ ಮಕ್ಕಗ್, ಅದೇ ಪೋಲೆ ಪಡಿಪುಲ್ ಮುನ್ನಲುಲ್ಲೆ ಅಂಕ್ ಇನಾಮ್ ಒದಿಯಾಕ್ಯಾರ್. കാത്തിരുന്നു പല നാളും കണ്ണിൽ കൽബിൽ ഹബീബി, കണ്ടതില്ല ഒരു നാളും, കാണാനൊത്തിരി ഹബീബി. കാത്തിരുന്നു പല നാളും, ആ സ്നേഹത്താലടുക്കാം ഞാൻ, മോഹത്താലെ പാടാം ഞാൻ. ആ സ്നേഹത്താലടുക്കാം ഞാൻ, മോഹത്താലെ പാടാം ഞാൻ. കനവിൽ ഒന്ന് വന്ന് പുണരൂ, കാത്തിരിക്കാം ഞാനും ഹബീബി, കാത്തിരിക്കാം എന്റെ ഹബീബി, കാത്തിരിക്കാം എന്റെ ഹബീബി. കണ്ണിൽ കൽബിൽ ഹബീബി, കണ്ടതില്ല ഒരു നാളും, കാണാനൊത്തിരി ഹബീബി. കാത്തിരുന്നു പല നാളും, കണ്ണിൽ കൽബിൽ ഹബീബി. നമുക്ക് എല്ലാ നാളും പണ്ട് കാരണം കൊണ്ട് നക്കൊരു ജമാഅത്ത് കിട്ടും. അങ്ങനെ എല്ലാ നാളും നമുക്ക് ജമാഅത്ത് കൊണ്ട് എന്റെ മക്കളുടെ സുബഹി നിസ്കാരത്തിൽ അങ്ങളെ പ്രത്യേകിച്ച് നമുക്കൊരു gift കൊടുത്ത് തങ്ങളെ ബഹുമാനിക്കൽ. അള്ളാഹു തആല ഞങ്ങളുടെ ജീവിതത്തിൽ മുഴുവനും നിസ്കാരം ജമാഅത്തായി നിസ്കരിക്കാൻ അള്ളാഹു തആല തൗഫീഖ് ചെയ്യട്ടെ. പ്രിയപ്പെട്ട ഉമ്മമാർ, ഞങ്ങളുടെ ഒരു protection ആണ് സുബഹി നിസ്കാരം ജമാഅത്തായി നിസ്കരിക്കരുത്. എല്ലാ ഉമ്മമാരും, അതുപോലെ നിങ്ങും ബാക്കി നിങ്ങളെ പോലെ നിങ്ങളെ മക്കളെ കടത്തിയിട്ട് റാത്ത് ഒരു മാതൃകയാവണം. അള്ളാഹു തആല തൗഫീഖ് ചെയ്യട്ടെ. അത് ഞങ്ങളെ ജമാഅത്തിലെ അധ്യക്ഷരെ മോണാക്കി കൊടുക്കണം. സുബ്ഹാൻ, സാൻ. മോഹത്താലെ പാടാം ഞാൻ, സ്നേഹത്താലടുക്കാം ഞാൻ, മോഹത്താലെ പാടാം ഞാൻ, കനവിൽ ഒന്ന് വന്ന് പുണരൂ, കാത്തിരിക്കാം ഞാനും ഹബീബി, കാത്തിരിക്കാം ಇನೋಲಿ ಜಾಮಿಯಾ ಮುಬಾರಕ್ ಪಲ್ಲಿರೆ ಬೆಲೆ ಉಸ್ತಾದ್ ಸಿರಾಜುದ್ದೀನ್ ದಾರಿಮಿ ಲೇಸ್ರೆ ತಲೆಮೂಪ ಆಯ್ತಿಂತು. ಅಯಲ್ ಮುಂಡಿತ್ತು, ಎನಿವತ್ತರೆ ಗೀಬತ್ ಚೊಲ್ಲುರೆದು ನಂಗಲೆ ಸ್ವಭಾವ ಆಯ್ತಿಕ್ಕು ಉತೀರ. ಇಸ್ಲಾಮುಲು ಅಮಲ್ ಬಸ್ತ್ ಹರಾಮ್ ಆಯ್ತಿನ್ನೆಂಗ್ಮು ಇಂಡತೆ ಬಾಲಕಾರು, ಬಾಲಕಾರ್ತಿಂಗ, ಸ್ಕೂಲ್, ಕಾಲೇಜಿಗೆ ಪೋಂಡ ಮಕ್ಕ ಅಮಲ್ ಬಸ್ತರೆ ಅಡಿಮೆ ಆಯ್ದು ಬೇಜಾರೆ ಬಿಸಯ ಅಂಟು ತೆರಿಪಾಟಿತು. ശ്രദ്ധിക്കണം. ഏവരും 5 മിനിറ്റ് നല്ലതുപോലെ ചിന്തിക്കണം. നാം ചിന്തിച്ചുകൊണ്ട്, അതാണ് അള്ളാഹുവിന്റെ പരിശുദ്ധമാക്കപ്പെട്ട ഖുർആനിൽ തന്നെ പറയുന്നുണ്ട്, ഏതൊരു കാര്യം ചെയ്യുമ്പോ നാം അതിനെ ചിന്തിക്കണം. അള്ളാഹു തആല നമുക്ക് ചിന്തിക്കാനുള്ള തൗഫീഖ് നൽകുമാറാകട്ടെ. മുത്തുനബി സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങള്, നാം ഏതൊരു സൽക്കർമ്മം ചെയ്യുന്നുണ്ടെങ്കിൽ അത് മുത്തുനബിയുടെ ഹദറത്തിലേക്ക് എത്തിപ്പിക്കുന്ന ഒരു മലക്കുണ്ട്. അതാണ് മഹാനായ അൻ അമ്മാർ ഇബ്നു യാസിർ റളിയല്ലാഹു അൻഹു, അള്ളാഹുവിന്റെ റസൂൽ സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങൾ പറയുന്നുണ്ട്, إن الله وكل بقبري ملكا أعطاه. സക്കറാത്തിന്റെ വേദനയുണ്ടല്ലോ, വല്ലാത്ത വേദനയാണ് ആയിഷ. സഹിക്കാൻ പറ്റുന്നില്ല ആയിഷ. ലോകത്തിന്റെ നേതാവ് പോലും പറഞ്ഞിട്ടുണ്ടെങ്കിൽ, നമ്മുടെ മരണം എങ്ങനെ ഉണ്ടാകും, നാം ചിന്തിച്ചു നോക്കണം. ഓരോരുത്തരും ഹൃദയമൊന്ന് തൊട്ടിട്ട്, ഞാനും നിങ്ങളൊന്ന് ഹൃദയം തൊട്ടിട്ട്, എത്ര നിസ്കരിക്കുന്നുണ്ട്, എത്ര ഗീബത്ത് പറയുന്നുണ്ട്, എത്ര നമീമത്ത് പറയുന്നുണ്ട്, ഓരോരുത്തരെ ഇറച്ചി തിന്നുന്നവരല്ലേ ഞാനും നിങ്ങള്. അതാണ് മഹാനായ മലക്കുൽ മൗത്ത് അസ്റാഈൽ അലൈഹിസ്സലാം പറയുന്നുണ്ട്, "സ്വലാത്ത് എന്നും പതിവാക്കുന്നവനുണ്ടല്ലോ, അവന്റെ റൂഹ് പിടിക്കുന്നത് എങ്ങനെയാണെന്നറിയുമോ?" അമ്പിയാ ചെന്നല്ല, ചെന്ന് വിഷ ചെന്നേ. അപ്പൊ ഇന്ന് ചില ആൾ നിരിച്ചിനെ നോക്കട്ടെ, പെണ്ണുങ്ങ മുടി കണ്ടെങ്കിൽ ഇവിടെ എന്റെ മുടി, ഞാനിങ്ങനെ ഒരു സുജൂദ് പോകുമ്പോ, ചില ആൾക്ക് സുജൂദ് പോകുമ്പോ എന്റെ എല്ലാം മുടിയിൽ, താബി, നിസ്കാരം ശരിയാകുന്നില്ല. ചില ആൾക്കാർ ബൈക്കിൽ പോകുമ്പോ എന്താണോ, എന്റെ മുടി പാറണോ, അപ്പം എന്റെ പെണ്ണുങ്ങളെല്ലാം നോക്കുമല്ലോ, ഞാൻ ഭയങ്കര. ആ പെണ്ണുങ്ങ ചെന്നെന്താ, പോകുന്ന സമയത്ത്, "എന്തിനാ കണ്ണാടി, കണ്ണാ നന്നായി പോയി." അങ്ങനെ കേൾക്കുന്നേ. ഞങ്ങൾ നിരിച്ചിനെന്തുണ്ട്, പെണ്ണുങ്ങൾക്കുള്ള ക്വസ്റ്റ്യൻ, മുടിയെല്ലാം കണ്ടെങ്കിൽ, ഇങ്ങനെ നിങ്ങളെ പെങ്ങന്മാരുണ്ടല്ലേ, പെങ്ങന്മാരുടെ കേട്ട് നോക്കി, "ഇങ്ങനെ മുടി വെച്ച് നിങ്ങൾ എന്ത്, അതിന് ചന്ത കാണുന്നാ?" കേട്ട് നോക്കി. ആ കണ്ണാടി മുന്നിൽ പോയിട്ട് നോക്കി, നിങ്ങൾ എന്ത് ചന്ത കാണുന്ന? മദ്രസ കിടാക്കളത് മുടിയെടുക്കാൻ ചെല്ലെങ്കിൽ ഉമ്മമാർ ചെന്നല്ല, "വേണ്ട, അത്ര എന്താന്നില്ല, അതെന്താന്നില്ല, ഉസ്താദ് പണി വെക്കട്ടു." ചെന്ന് എപ്പോഴും എല്ലാ ഉസ്താദ്മാരും നോക്കൂടെ ചെല്ലിങ്ങ, ഉസ്താദ്മാർ മുടിയെടുക്കാൻ ചെല്ലെങ്കിൽ, കിടാക്കളെ ഉമ്മമാരെ ചെന്നല്ല, "വേണ്ട, അത് പ്രശ്നമില്ല, അവൻ വലിയ ആയാലും ഉസ്താദ്, അവൻ കോളേജിലേക്ക് പോകുന്നു." കോളേജിൽ അവൻ പെണ്ണ് നോക്കുന്നല്ലേ, പിന്നെ അതിന്റെ അർത്ഥം എന്ത്? അല്ല, അതിന്റെ അർത്ഥം അങ്ങനല്ല. അപ്പൊ മുത്തുനബിയോടുള്ള മഹബ്ബത്താണത്. അത് മഹബ്ബത്തില്ല. കിടാക്കൾ ഉസ്താദ്മാർ പറഞ്ഞു കൊടുക്കുന്നുണ്ട്. കിടാക്കൾ എല്ലാ വിഷയങ്ങള്, ഇന്ന് ഇപ്പൊ നമ്മുടെ മദ്രസയിൽ പഠിപ്പിക്കുന്ന എല്ലാ ഓരോ മക്കളോട് പറയലുണ്ട്, "മക്കളെ, മുടിയെടുക്കുന്ന സമയത്ത് സമമായിരിക്കണം, സമമായിട്ട് നല്ല രീതിയിൽ എടുക്കണമെന്ന്" പറഞ്ഞെങ്കിലും, കിടാക്കൾ, ഞാൻ ഒരു കിടാവിനെ കടത്തിയപ്പോ ചൊല്ലി. ಎಲ್ಲಾ ವರ್ಷತೆ ಪೋಲೆ ಈ ವರ್ಷಂ ಹೈಲ್ಯಾಂಡ್‌ಲುಲ್ಲೆ ಸಬ್ಕಾ ಡೈನ್ ಹೋಟೆಲ್ ದನಿ ಇಕ್ಬಾಲ್ ಸಾಮಾನಿಗೆ ಅಯಲೆ ತರಫುಲು ಮಕ್ಕಗ್ ಇನಾಮು ಪಿನ್ನೆ ಮಿಸ್ಬಾಹುಲ್ ಹುದಾ Young Men's Associationರೆ ತರಫುಲು ದರ್ಸರೆ ಮಕ್ಕಗ್ ಬ್ಯಾಗ್ ಓದಿ ಆಕ್ಯಾರ್. ಬಿ ಸೈಟ್ ದರ್ಸರೆ ಸದರ್ ಮುಅಲ್ಲಿಂ ಅಶ್ರಫ್ ಮುಸ್ಲಿಯಾರ್ ಲೇಸ್‌ಗ್ ತೊಡಕ ಕೊಡ್ತುದು. ಇನೋಳಿ ಜಾಮಿಯಾ ಮುಬಾರಕ್ ಪಲ್ಲಿರೆ ತಲೆಮುಪ್ಪ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಮೋನು ಚಕ್ಕರ್, ಸದರ್ ಮುಅಲ್ಲಿಂ ಯೂಸುಫ್ ಬಾಖವಿ ಉಸ್ತಾದ್, ಮುಅಲ್ಲಿಂ ಅಬ್ದುಲ್ ರಜಾಕ್ ಅರ್ಷದಿ ಉಸ್ತಾದ್, ಮುಕ್ರಿಕ ಉಸ್ತಾದ್ ಅಹ್ಮದ್ ಕುಂಞಿ ಮುಸ್ಲಿಯಾರ್, ಪಲ್ಲಿ ಕಮಿಟಿರೆ ಸದಸ್ಯ ಆಯೆ ಅಕ್ರಮ್ ಇನೋಳಿ, ಐ.ಬಿ. ಮುಬಾರಕ್, ಬಿ ಸೈಟ್ ಮಸ್ಜಿದುರ್ ರಹಮಾನ್ ಪಲ್ಲಿರೆ ಸುರೂತೆ ತಲೆಮುಪ್ಪ ಐ.ಬಿ. ಸಾದಿಕ್, ತಲೆಮುಪ್ಪ ಟಿ.ಎಚ್. ನಜೀರ್, ಸದಸ್ಯರಾಯೆ ಅಬೂಬಕ್ಕರ್, ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ ಇಂಗ ಲೇಸ್‌ಲ್ ಇನ್ನಾರ್. ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ ಹುಸೈನ್ ಬಾವು ಬಿರ್ಂದಾರ್‌ಗ್ ಮರ್ಹಬಾ ಚೊಂತು. ಪಾವತ್ತೆ ಆಲ್ಮಾರ್ ಏದೊರು ಕಷ್ಟ ಬಂತಿನ್ನೆಂಗು ಅಂಕ್ ನೆನಪಾಯಿಂಟಿನ್ನೆ ಪೇರ್ ಚೊನ್ನೆಂಗ್ ಅದ್ ಅನ್ವರ್ ಹುಸೈನ್. ಬೆಲಿಯ ಬಾನ್ಯಕಾರ ಆಯೆಂಗುಂ ಉಳ್ಳಾಲ ಸೆಂಟ್ರಲ್ ಕಮಿಟಿರೆ ತಲೆಮುಪ್ಪ ಆಯ್ತಿನ್ನೆ ಅನ್ವರ್ ಹುಸೈನ್ ಪಾವತ್ತಂಕ್ ಬೇನ್ಮಾಯ್ತ್ ಚಮ್ಮೆ ಸೇವೆ ಆಕಿಯ ಆಲ್. ಅಯಲ್ ಇನಿ ನೆನಪು ಮಾತ್ರ. ಅಯಲ್ಗ್ ಮೂನ್ ಪೆಣ್ಮಕ್ಕ ಪಿನ್ನೆ ಮೂನ್ ಆಣ್ಮಕ್ಕ ಉಳ್ಳಾರ್. ಮೆರೈನ್ ಎಂಟರ್ಪ್ರೈಸಸ್‌ರೆ ದನಿ, ಉಳ್ಳಾಲ ಸೆಂಟ್ರಲ್ ಕಮಿಟಿರೆ ಪಿರಾಕ್ರೆ ತಲೆಮುಪ್ಪ ಆಯೆ ಅನ್ವರ್ ಹುಸೈನ್ ದುನಿಯಾವುರೆ ಜೀವನತ್ಗ್ ಅಲ್ವಿದಾ ಚೊನ್ನೂರು. ಉಳ್ಳಾಲ್ತುಲುಲ್ಲೆ ಸಮುದಾಯ ಪಿನ್ನೆ ಸಮಾಜತ್ ಬೇನ್ಮಾಯ್ತ್ ಮೇನತ್ ಎತ್ತೊಂಡುಲ್ಲೆ ಉಳ್ಳಾಲ ಸೆಂಟ್ರಲ್ ಕಮಿಟಿರೆ ತಲೆಮೂಪ ಆಯ್ತಿನ ಕಾಲತ್ಲು ಮಾತ್ರ ಅಲ್ಲಾಂಟ್ ಏ ನೇರ್ತುಲುಂ ಕಷ್ಟ ಚೊಂತು ಬನ್ನೆ ಆಲ್ಮಾರ್ಗ್ ಧೈರ್ಯ ಕೊಡ್ತುದು ಅಂಕ್ ಬೇನ್ಮಾಯ್ ಸಹಾಯ ಆಕಿತ್ತು ವಸೀಯತ್ರೆ ಪಲಕ ಚೊನ್ನೊಂಟಿನ್ನೆ ಅನ್ವರ್ ಹುಸೈನ್, ಅಯಲ್ಗ್ ಬ್ಲೂ ಲೈನ್‌ರೆ ದನಿಮಾರಾಯೆ ಶೌಕತ್ ಶೌರಿ, ಅಖ್ತರ್ ಹುಸೈನ್, ಫಕೀರ್ ಪಿನ್ನೆ ಮೂನ್ ಪೆಣ್ಮಕ್ಕ ಪುಲ್ಲಿಂಗ ಉಲ್ಲಾರ್. ಅಯಲ್ ಜೀವಿತ ಕಾಲತ್ಲ್ ಸಮುದಾಯತೆ ಉಯರ್ಚೆ, ಪಾವತ್ತಂಕ್, ಕಷ್ಟತೆ ಆಲ್ಮಾರ್ಗ್ ಬೇನ್ಮಾಯ್ತ್ ಸೇವೆ ಆಕ್ಯೊಂಡು ಬನ್ನು ಒರು ಮಾದರಿ ನೇದಾವಾಯ್ತಿಂತ್. ಅಯಲ್ ದುನಿಯಾವುಲಾಕಿಯೆ ಎಲ್ಲಾ ಸೇವೆರೆ ಪಡಚೋನು ಸ್ವೀಕರಿಚಿತ್, ಆಹಿರ ಬೆಲ್ಚಾಕಟ್ಟುಂಟು ಉಳ್ಳಾಲ ಸೆಂಟ್ರಲ್ ಕಮಿಟಿರೆ ಇಪ್ಪತ್ತೆ ತಲೆಮುಪ್ಪ ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ ಶಾಫಿ ಬಬ್ಬುಕಟ್ಟೆ ಚೊನ್ನೂರು. ಈ ವಾರ್ತೆ ಬ್ಯಾರಿ ವಾರ್ತೆ ಉಡೆಗ್ ಅಕೇರಿ ಆಯ್ತು. ಬಂಡೆ ವಾರ್ತೆಗ್ ಇದೇ ನೇರತೆಗೆ ನಿಂಗಲೆ ಮುನ್ನಾಲ್ ಬಂಡ, ಅತ್ತರ್ತೋಲ್ ನೋಕ್ಯಂಟಿಕ್ಕರು ನಂಗಲೆ ನಿಂಗಲೆ ಪಿರ್ಸತೆ ಚಾನೆಲ್ ಪೊಸಕುರಲ್.